Мынам ноку но ораськеме ӧвӧл. Мон анекдотъёс вераны туж яратӥсько, но отысь но кыӵе ке но ыме тыронтэм кылъёсыз мон верасько огшоры кылэ берыктыса. Нош радиоын, телевидениын ке умойтэм кылъёс верам сярысь ке поттылоно, куке но тодӥсько ӟучъёслэн кудӥз ке но футбольный комментатор сыӵе пырем экстазэ, гол пыртыку мать-мать шуэм. Ну, сое кӧня ке толэзьлы эфирезлы жаляло, но со совето власть дыръя вал. Собере, а туала арын ведь ӟучъёс но, удмуртъёс но, ведь вань пӧлаз, кудӥз нимысьтыз ассэ возьматон понна турттэ кыӵе ке но, вот, йӧспӧртэм кылъёсты пыртыны. Нош кин ке, со ведь адямилэн лулпуш чеберезлэсь потэ. Тани ӟучъёс но поттыло куд-ог кылъёсыз, тодӥськомы, мат выллем кыл тэчетъёсыз, солы тупасьгес кылъёсын, кылсярысь, два пальца об асфальт. Или мукетыз эшшо тодэ лыктэ на, не учи отца и баста. Вот. А удмурт радиоын ноку но ӧй вал сыӵе учыр, куке адями потэ эфире сыӵе ыме тыронтэм кылъёсын. Удмуртъёс ноку но озьы ӧз вераськылэ, соослэн сыӵе кылъёссы но ӧвӧл. Ӟуч кылынгес тазьы куаретыкузы но верало. Но даже ӟуч кылысь но сыӵе кылъёсты удмурт кылын ог выллемгес тусатыса куаразыя, кылсярысь, кебит возьмась шуозы. Но со ведь ӧвӧл тышкаськон кыл. Яке эфире куке «Ингур» радио ужа вал быдэс уй-нунал ӵоже шуыны луоз, 16 часъёсын ужалляз ог вакытэ. Кудын куать часэз удмурт кылын вал, но со ваньмыз, со мында сузяса уд вутты, ваньмыз меӵак эфирын мынэ вал. Соку удмуртъёслэсь ӧй кылы, но ӟучъёс куд-ог сыӵе сокем ик пелез вандӥсь кылъёсыз поттылэ, но ведущий, нуись, вунэтэ микрофонэз кысэмын ӧвӧл шуыса. И потылӥзы сыӵе куд-ог кылъёс, но кудъёсыз совсем ненормативной лексика шуыны уз луы. А вот вань сыӵе учыръёс, тани Гай Сабитов, со легенда удмурт радиолэн, война вакытэ Быдӟым Оштыл ӝу дыръя со лэсьтылӥз Совинформбюроез, иворъёссэ лыдӟылӥз, соин ик удмурт Левитан но шуыло. Куке со лыдӟем одӥг пол: Сталинград дорын немец фашистъёслы кужмо пезьдэт сётэмын вал. Собере лыдӟемез бӧры потэ ураме, урамын сое пумита эшез, ӟуч адями, шуэ: «Ну, Гай, — ӟыгырске бордаз, — немецъёслы всё ж таки всё». «Всё», — шуэ, и ӟуч кылын вера солы. «Всё», — шуэ Гай Сабитыч, но малпа: «А та кытысь тодӥз озьы шуыса? Со ведь удмурт кылэз уг тоды». Бызьыса дораз бертэ, кабинетэ пыре, учке Совинформбюролэсь со статьязэ. «Оло, мон ӟуч сямен верай, озьы туж умойтэм», — шуыса. Учке но, отын гожтэмын: «Сталинград дорын советской войскоос фашистъёслы кужмо пезьдэт сётӥзы», — шуыса. Сюлэмыз солэн буйга. Вот сыӵе удмурт кылын верамез ӟуч кылын асьсэ кылзылы матэгес карыса, куараезъя, звучаниезъя, сыӵе учыръёс трос гинэ вераны луысал. Но со мат ӧй вал.